I would like to introduce our entry into the Cornish language speaking class. We are Para Pat, a group of learners taught by Pat Parry in Redruth. We're a mixed group ranging from complete beginners who are yet to take the first grade exam to those who are preparing for the third grade exam. We're presenting a version of Cinderella, as you can probably tell by the costumes, based on the John Parker pantomime, which we have condensed and further adapted for this occasion. We hope you enjoy our performance. Gorthugher da, wolkom dh'agan gwari mus, Lusowella a dhe'n bal, dhyworth gwari mus gans John Parker. Ottomma an rol gwarioryon. Lusowella. My yw Lusowella. Idhyow. My yw Idhyow. Krampoth. My yw Krampoth. Kapten an bal. Kapten an bal ov vy. Spyrys Da. An Spyrys Da ov vy. Ha den rych. Ha my yw an den rych. Gwel onan, dhe Resrudh yn chi Lusowella. Mes gwel, yma tus omma. Dydh da dhywgh hwi oll, my yw Idhyow. Ha my yw Krampoth. Ni yw an hwerydh hager. Hager? Wel, da lowr, an hwerydh hager. Mes hi yw hackra agesov. Dar, ottomma lyther ow kovyn toll konsel orthyn. Orthyn? Ny'gan beus mona vyth dhe be genen. Govy, pandr'a wren, Krampoth? Pandr'a wren? Govy. Ma own dhymm, own euthyk a ober. Yma own dhymm ynwedh, Krampoth, tra grysel yw. Mes piw a gar oberi? Lusowella. Lusowella! Lusa, deus omma. Ni a vynn dha dhanvon dhe'n bal. Bryntin! Ass yw da genev donsya. Dhe'n bal? O, dhe'n bal! Nyns yw ev bal a'n par na. Bal Kernewek yw, bal Crofty Dyghow. A, Idhyow, na wra ow danvon dhe Gambron. Mowes a Resrudh ov vy. Taw tavas, ty a wra oberi y'n bal avel balvoren. Gwel dew, dhe'n bal Crofty Dyghow. Pyth a wrug dhymm omma a-barth? My a hwila hwel dhe wul. Nyns eus ober y'n bal. Mes yma gwerthji dhyn. Ty a alsa gwertha taklow kepar ha tegennow ha kovrohow mes a sten ha kober. Henna a wrav a leun golon. Mes ma ow eskisyow ow fystiga yn euthyk. O, gwra aga diarghena ytho. Dos omma, dos omma. Diarghena hy eskisyow ha mos dhe-ves. Dos omma, dos omma. Ass yw moren deg, syrra. A wodhes ta hy thrigva? Ny wonn, mes otta, hi re asas hy eskisyow, mowes wocki. Hy eskisyow? Gwra aga ri dhymm, syrra. I a wra gweres dhymm orth hy havos. Gwel tri, dhe Resrudh arta y'n stret. A dhen jentyl trist. Dydh da. A allav vy dha weres? My yw an Spyrys Da. Gyllydh. Yll'ta, martesen. My a hwila mowes teg a drig yn Resrudh hag a bew an eskisyow ma. A wodhes ta hy thrigva? Aha. My a vynn demedhi gensi. Gwynn dha vys. Yma an teylu dien ow tos. I a drig y'n kistyow kartenbord na. Yn kistyow kartenbord? Ny yllons i pe an toll konsel. Meur ras. Dydh da, syrra! A voren deg, os ta perghen an eskisyow ma? Dar, a wre'ta gul ges? Ny wrussen vy nevra gwiska eskisyow a'n par na. Ha ty, voren deg, os ta perghen an eskisyow ma? Ny vynsen vy dhe vos gwelys marow ynna. Aha. Perghen an eskisyow ma? Ow eskisyow! My a omwovynnas ple'th esens i. Dha eskisyow, madama. My a vynn dha wul ow gwreg. Ow eskisyow. Ny vern, ny vern henna. My a'th kar. Mes hwi oll a yll triga genen. Omlowenhewgh hwi oll. Yma chi bras dhymm yn Sen Day.